अज्ज डुग्गर विरसा दी टीम तुसें लेई आई ऐ जम्मू दे इक बहुत ही ज्यादा फेमस ते ऐतिहासिक स्थल पर, जिसी असें आखने आं बाबा जित्तो जी दी समाधि। दोस्तो, असें इक पैह्ले बी वीडियो कीती ही इस मंदिर दे बारे च, इस समाधि दे बारे च, जित्थै असें बिल्कुल स्टोरी कवर कीती ही बेसिक हारी, लेकिन अज्ज असें तुसें इन व्यू, इन डेप्थ अज्ज असें तुसें एनालिसिस कराने आ रहे आं, मंदिर दस्सने आ रहे आं कि अंदर केह्-केह् चीजां न, किस-किस स्हाब दी मूर्तियां न स्थापित इत्थै, ते तां अंदर कनेहा लगदी ऐ समाधि। आओ साढ़े कन्नै दिक्खो इस मंदर दी। दोस्तो, इक गल्ल मैं होर तुसें दस्सना चाहना कि जिन्ना कि असें इत्थुं श्रद्धालु दिक्खियै, सब तों ज्यादा इत्थुं श्रद्धालु न, ओह् न पंजाब दी साइड दे, जेह्ड़े, जिʼनें बी इत्थुं दा अन्न खाद्धे दा, जेह्ड़े कदें बी गे, कुतै बी जाइयै इसलै बस्से दे न, ते इसलै ओह् आंदे न हर साल, जदूं बी बाबा जी दी मेल होऐ, तो इस मेल उप्पर जरूर आंदे न, ते अपना हक इत्थै अदा करदे न चौकियें दे फार्म च। जिʼयां अस दिक्खी सकने आं, एह् बाबा जी दी मेन जगह ऐ, जित्थै बाबा जी हुंदी समाधि ऐ। और इत्थै गै असें प्रसाद मिलदा ऐ, इत्थै गै असें मत्था टेकने आं, इत्थै गै असें बाबा जी दा आशीर्वाद लैने आं। इक गल्ल होर गौर फरमाने आह्ली ऐ कि मंदिर जेह्ड़ा ऐ, बहुत ही अच्छी तरह बनाया गेआ ऐ। लोकें इस चीज़ दा खास ध्यान दित्ता ऐ कि मंदिर जेह्ड़ा ऐ, ओह् रिप्रजेंट करै अलग-अलग रंगें दी, टेक्सचरें दी सोसाइटी दे। और इस स्हाब कन्नै दिक्खियै ते बहुत ही अच्छी नक्काशी दा, अच्छे डिजाइन असें दिक्खने गी लभदे न। और बाकी जम्मू च बड़े घट्ट मंदिर न जिंʼदे पर इन्ने खास कीते दा, ध्यान दित्ता गेदा ऐ। ते एह् जेह्ड़ी ऐ, एह् समाधि दी बहुत ही अच्छी गल्ल ऐ। जिʼयां अस दिक्खी सकने आं, इत्थै बक्खरे-बक्खरे लोक आंदे न, बक्खरी-बक्खरी जगहें तो लोक आंदे न। दोस्तो, इक गल्ल मैं तुसें बहुत ही ज्यादा खास दस्सना चाहना कि इस मंदिर दे जेह्ड़ा संरक्षण ऐ, ओह् काफी टाइम तो चलदा आ रहा ऐ। मैं पंडित जी हुंदे नै गल्ल कीती, तो उʼनें मिगी दस्सेआ कि 700 साल पैह्लें इत्थै उस समाधि जेह्ड़ी स्थापत कीती गेई ही। और एह् बहुत बड्डी गल्ल ऐ कि 700 साल तो अज्ज तक कोई मंदिर साढ़ा टिके दा ऐ। मुगल दे टाइम आया, अलग-अलग शासकें दा टाइम आया, लेकिन एह् मंदिर अज्ज बी इत्थै टिके दा ऐ। ते इस चीज दा श्रेय असें देना चाहिदा ऐ, जेह्ड़ी बिरादरी इस मंदिर दी संरक्षण करा दी ऐ, जिʼनें इंʼदा कम्म संभाले दा ऐ। ओह् ऐ साढ़ी केसर बिरादरी। दोस्तो, केसर मेरे दोस्त बी हैन, ताइयें मैं इस चीज दी बड़ी अच्छी तरह जानना कि they are very much dedicated toward this temple। और जिन्ना गै पिछली बार मैं इत्थै आया, तां असें इत्थै पंडित जी होरें दस्सेआ कि इत्थुआं दी महिमा केह् ऐ, कुत्थुं-कुत्थुआं दे लोक आंदे न। अगर तुस ओह् सब चीजां बी जानना चांह्दे ओ, साढ़े चैनल दी जरूर सब्सक्राइब करो। कन्नै ओह् जेह्ड़ी वीडियो ऐ, ओह् साढ़ी टैंपल्स आफ जम्मू करियै इक सैक्शन ऐ, ओह्दे च लब्भनी ऐ तुसेंगी, तां उसी जरूर दिक्खेओ। ओह्दे कन्नै-कन्नै तुस बाकी मंदरें गी बी दिक्खी सकदे ओ। इʼयां हून असें दिक्खियै कि बाबा जी हुंदे कन्नै मोरे बी स्थापत न दोस्तो कुछ, और मोरें दे कन्नै-कन्नै दो मूर्तियां स्थापत न। जेह्ड़े बी साढ़े लोक देवता होंदे न, बाबा जित्तो जी उंʼदे चा गै इक हून मन्ने जंदे न। ते जेह्ड़े लोक देवता न, उंʼदे मोरे स्थापत कीते जंदे न। लेकिन एह् बी असें इत्थै अनोखी गल्ल दिक्खने गी लब्भी ऐ कि इत्थै इंʼदी मूर्तियां बी स्थापत न। इस चीज दे बारे अगर तुसें ज्यादा जानकारी ऐ, तां साढ़े कन्नै सांझी जरूर करो। बाकी इʼयै नेही वीडियोज़ होर दिक्खने लेई डुग्गर विरसा दी दोस्तो सब्सक्राइब जरूर करना ऐ। डोगरा कल्चर दी, डोगरा कौम दी अग्गें बधाने दी तरक्की ताईं एह् डुग्गर विरसा दे इक बिल्कुल छोटा जेहा प्रयास ऐ। ते इस प्रयास च तुसें बी साढ़ा साथ देओ। इस्सै चीज दी मनोकामना करदे मैं तुसें मिलगा अगली वीडियो च। मेरा नांऽ ऐ वीरेंद्र विक्रम सिंह। फिर मिलने आं तुसें इक होर नमीं डुग्गर विरासत दी वीडियो च। धन्नवाद दोस्तो।